ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးသွၼ်ပၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇဢဝ်တီႈမိူဝ်ႈဝႃးၵႂႃႇထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၶေႃႈၼိုင်ႈၶႃႈ ၵ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၵႆ၊ ၵ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ၵႆႇ၊ ၵ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၵႆႈ၊ ၵ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၵႆး၊ ၵ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၵႆႉ၊ ၵ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၵႆႊ။ ၵႆ ၵႆႇ ၵႆႈ ၵႆး ၵႆႉ ၵႆႊ။ ၶေႃႈသွင်ၶႃႈ ၶ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၶႆ၊ ၶ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ၶႆႇ၊ ၶ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၶႆႈ၊ ၶ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၶႆး၊ ၶ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၶႆႉ၊ ၶ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၶႆႊ။ ၶႆ ၶႆႇ ၶႆႈ ၶႆး ၶႆႉ ၶႆႊ။ ၶေႃႈသၢမ်ၶႃႈၼေႃႈ င ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ငႆ၊ င ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ငႆႇ၊ င ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ငႆႈ၊ င ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ငႆး၊ င ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ငႆႉ၊ င ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ငႆႊ။ ငႆ ငႆႇ ငႆႈ ငႆး ငႆႉ ငႆႊ။ ၶေႃႈသီႇၶႃႈၼေႃႈ ၸ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸႆ၊ ၸ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ၸႆႇ၊ ၸ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈ ၸႆႈ၊ ၸ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၸႆး၊ ၸ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၸႆႉ၊ ၸ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၸႆႊ။ ၸႆ ၸႆႇ ၸႆႈ ၸႆး ၸႆႉ ၸႆႊ။ ၶေႃႈႁႃႈၶႃႈၼေႃႈ သ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ သႆ၊ သ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း သႆႇ၊ သ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈ သႆႈ၊ သ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ သႆး၊ သ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ သႆႉ၊ သ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ သႆႊ။ သႆ သႆႇ သႆႈ သႆး သႆႉ သႆႊ။ ၶေႃႈႁူၵ်းၶႃႈၼေႃႈ ယ ၶိုၼ်ႈ ယႆ၊ ယ ၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ယႆႇ၊ ယ ၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ယႆႈ၊ ယ ၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ယႆး၊ ယ ၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ယႆႉ၊ ယ ၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ယႆႊ။ ယႆ ယႆႇ ယႆႈ ယႆး ယႆႉ ယႆႊ။ ၶေႃႈၸဵတ်းၶႃႈၼေႃႈ တ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ တႆ၊ တ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း တႆႇ၊ တ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ တႆႈ၊ တ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ တႆး၊ တ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ တႆႉ၊ တ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ တႆႊ။ တႆ တႆႇ တႆႈ တႆး တႆႉ တႆႊ။ ၶေႃႈပႅတ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ထ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ထႆ၊ ထ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ထႆႇ၊ ထ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ထႆႈ၊ ထ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ထႆး၊ ထ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ထႆႉ၊ ထ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ထႆႊ။ ထႆ ထႆႇ ထႆႈ ထႆး ထႆႉ ထႆႊ။ ၶေႃႈၵဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၼ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၼႆ၊ ၼ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ၼႆႇ၊ ၼ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ၼႆႈ၊ ၼ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ၼႆး၊ ၼ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ၼႆႉ၊ ၼ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ၼႆႊ။ ၼႆ ၼႆႇ ၼႆႈ ၼႆး ၼႆႉ ၼႆႊ။ ၶေႃႈ 10 ၶႃႈၼေႃႈ ပ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ပႆ၊ ပ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်း ပႆႇ၊ ပ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၸမ်ႈ ပႆႈ၊ ပ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈၼႃႈ ပႆး၊ ပ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ၸမ်ႈတႂ်ႈ ပႆႉ၊ ပ ၵႆႇၶိုၼ်ႈ ယၵ်းၶိုၼ်ႈ ပႆႊ။ ပႆ ပႆႇ ပႆႈ ပႆး ပႆႉ ပႆႊ။ လူဝ်ႇငဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ၵႆ ၵႆႇ ၵႆႈ ၵႆး ၵႆႉ ၵႆႊ။ ၶႆ ၶႆႇ ၶႆႈ ၶႆး ၶႆႉ ၶႆႊ။ ငႆ ငႆႇ ငႆႈ ငႆး ငႆႉ ငႆႊ။ ၸႆ ၸႆႇ ၸႆႈ ၸႆး ၸႆႉ ၸႆႊ။ သႆ သႆႇ သႆႈ သႆး သႆႉ သႆႊ။ ယႆ ယႆႇ ယႆႈ ယႆး ယႆႉ ယႆႊ။ တႆ တႆႇ တႆႈ တႆး တႆႉ တႆႊ။ ထႆ ထႆႇ ထႆႈ ထႆး ထႆႉ ထႆႊ။ ၼႆ ၼႆႇ ၼႆႈ ၼႆး ၼႆႉ ၼႆႊ။ ပႆ ပႆႇ ပႆႈ ပႆး ပႆႉ ပႆႊ။ ဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း တဵၵ်းသျႄး ပၼ်ပီႈၼွင်ႉတႆးၶဝ် ၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်မႃးမႂ်ႇၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ၵႂႃႇတူၺ်းတၢင်းလင် တီႈငဝ်ႈၵူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။